วันอัญชลี สวัสดีโดยกาลนิรันดร์เทอญ สิบนิ้วกราบแนบใต้ไหว้สา ปารมีธรรม ในครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปทุกต๋น ขอความสุขความสวัสดี ในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตี้มีโอกาสเปิดเครื่องฮับฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า ตังสถานีวิทยุ เพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและจริยธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ เมตต๋าในท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านเจ้าวาดวัดฝายหิน ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่น 104 แห่งนี้ ทุกเมื่อค่ำยามแลง เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส หกวันก็ปะกั๋นทุ่มซาวเถิง 2 ทุ่มโดยประมาณ อาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโท เจ้าวาดวัดจังกำ เผยแผ่ธรรมในนามของคณะสงฆ์ หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอก วัดจังกำ เบอร์โทรศัพท์ 0615476539 0615476539 แต่ละคืน แต่ละคืนก็น้อมนำเอาธรรมะ ตี้เป๋นปฏิพรย้อนหื้อญาติโยม ช่วงนี้อยู่ในช่วงแห่งการบรรยายเรื่องของ 45 พระพรรษาของพระพุทธเจ้า มาเถิงเสด็จอังคุตตราปะชนบทนะ พระพุทธเจ้าเสด็จออกจากนครภัททิยะพร้อมโดยพระเจ้าพระสงฆ์ 1,250 รูป หรือองค์ บ่ได้ทรงลาเมณฑกะเศรษฐี ซึ่งก็ปากั๋นเสด็จออกไป ไปอังคุตตราปะชนบทนะ เรียกกั๋นว่าอังคุตตราปะ ก็คือชนบทของแคว้นอังคะ เพราะเป๋นตี้ตั้งอยู่ต้นน้ำ แอ่งน้ำตี้อยู่ตางทิศเหนือของแม่น้ำมหี ซึ่งก็ถือว่าเป๋นแคว้นตี้อยู่ตางเหนือตี้มีต้นน้ำ มีแม่น้ำนะ เมณฑกะคหบดีทราบแล้วสั่งหื้อทาสกรรมกรจัดข้าวสารอะหยังมาถวายนะ แก่พระเจ้าพระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป๋นต้น ตางตี้ตาง ปากั๋นถวายของเนาะ ต๋ามตี้จะพึงกำหนดได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าสิ่งต่างๆ เหล่านั้นก็ได้ถวายเป๋นตี้ขบตี้ฉันของพระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณร ก็ได้ถือว่าได้ถวายกั๋นมา กรณี เรื่องต่างๆ เหล่านี้เฮาก็พยายามฟังกั๋นไปอย่างปะติดปะต่อ เมื่อตะคืนนี้อู้เถิงกัปปิยการกตี้บ่ถูกแสดง ภิกษุบ่ทราบว่ามีอยู่สองนะ ผู้ต้องการถวายอกัปปิยภัณฑ์ กัปปิยวัตถุ ภิกษุกล่าวว่า หมู่เฮาบ่มีกัปปิยการก ขณะนั้น บุคคลหนึ่งได้ยิน เขาจึงเสนอตั๋วว่า โปรดนำมาเถิด ข้าพเจ้าจะจ่ายหรือ เพื่อจีวรพระคุณเจ้ารูปนี้ อันนี้เกี่ยวกับก๋านถวายพระ ถวายสิ่งของต่าง ๆ กับพระเจ้าพระสงฆ์ ผู้หื้อนะ กับผู้ถวาย บ่ได้กระทำปวารณาไว้ก็จะสามารถถวายได้ คำว่ากัปปิยการกเนี่ย ว่าผู้ทำสิ่งที่ควรแก่สมณะ หรือภิกษุ ภิกษุณี สามเณรนะ โยมแม่เรณู ก้อนแก้ว อนุโมทนาเน้อ ภิกษุ ภิกษุณี สามเณร และสามเณรี ตี้จะจ้วยกั๋นจัดก๋าน จัดแจ๋ง หรือดำเนินก๋าน เพื่อมีผู้ถวายเงินทองแก่ภิกษุสามเณร เป๋นทรัพย์ตี้เกิดขึ้นในคราวเสด็จอังคุตตราปะชนบทนะ ขอยกพระพุทธดำรัสตี้กรณีมีผู้ถวาย เงินทองมาหื้อดูแถมครั้งนึ่ง เพื่อหื้อหันความจ๋ำเป๋นตี้จะต้องมีกัปปิยการกช่วยเหลือ หื้อภิกษุปฏิบัติต๋ามพระวินัยได้สมบูรณ์ และป้องกั๋นบ่หื้อภิกษุฮับเงินทองหรือทรัพย์ตี้สิ่งของมีค่าอื่นๆ ตี้โลกสมมุติกั๋นว่ามีค่า อันจะเป๋นเหตุเกิดแห่งกิเลส และเป๋นตุ๊กข์เป๋นอันมาก พุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายมีอยู่ ชาวบ้านตี้มีศรัทธาเลื่อมใสเขามอบเงินและทองไว้ในมือกัปปิยการกสั่งว่า สิ่งใดควรแก่พระผู้เป๋นเจ้า ขอท่านจงถวายสิ่งนั้นด้วยเงินและทองนี้ ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตหื้อยินดีสิ่งของอันเป๋นกัปปิยะจากเงินและทองนั้น แต่เฮาบ่ได้กล่าวว่าพึงยินดี พึงแสวงหาทองและเงินโดยปริยายใดๆ เหตุผลของความจ๋ำเป๋นตี้ต้องมีกัปปิยการก เพราะโลกฮู้ว่าหมู่สมณะเป๋นผู้สละโลก และสิ่งตี้ถวายก็มีความหลากหลาย ทรงหันตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ว่าเงินทองบ่เหมาะแก่บรรพชิต เพราะเป๋นกลุ่มตี้มีวิถีชีวิตแตกจากคฤหัสถ์ ก๋านดำรงจีวิตของบรรพชิต หรือผู้ตี้เรียกตั๋วเองว่า เป๋นบรรพชิตขึ้นกับก๋านขอแบบบรรพชิต กับก๋านหื้อต๋ามความสมัครใจ๋ ดังจะหันได้จากหลังจากเสด็จออกจากมหาภิเนษกรมณ์ พระองค์ยังเป๋นพระโพธิสัตว์ ยังบ่ได้ตรัสรู้ ได้เสด็จไปเถิงกรุงราชคฤห์แล้ว เสด็จเที่ยวบิณฑบาต ต๋ามก๋ำลัง ต๋ามลำดับตรอก ขณะตี้นักบวชบางพวก เช่น นักบวชเปือย มีอาศัยอาหารตี้คนอื่นถวายเช่นกั๋น แต่มีวัตรในก๋านฮับต๋ามแบบของตน เช่น ฮับจากเฮือนหลังเดียว และบริโภคเพียงคำเดียว เป๋นต้น เมื่อตรัสรู้แล้วทรงโปรดพระอัญญาโกณฑัญญะบรรลุธรรมจักษุ วันต่อมาขณะทรงโปรดพระวัปปะกับพระภัททิยะอยู่หั้น แถมสามท่านก็ไปบิณฑบาต พระอัญญาโกณฑัญญะ พระมหานามะ และพระอัสสชิ ทั้งสองบรรลุธรรมจักษุแล้วขอบวช ทรงบวชหื้อทั้งสองเป๋นภิกษุแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสวยพระกระยาหารตี้ท่านทั้งสามนำมาถวาย ตลอดเวลาตั้งแต่โปรดปัญจวัคคีย์เป๋นต้นมา บ่มีใผถวายเงินหรือทองหื้อภิกษุ คงเป๋นเพราะชาวชมพูทวีปฮู้ว่า พวกนักบวชเป๋นผู้สละโลก เป๋นผู้เต๋มใจ๋ออกจากจีวิตฆราวาสแล้ว จ๋นเถิงเสด็จอังคุตตราปชนบท ก็ทรงหันเหตุจ๋ำเป๋นตี้ภิกษุทั้งหลายต้องมีกัปปิยการก เรื่องตี้พึงกำหนดพิจารณาในต๋อนนี้ก็คือเมื่อย่างเข้าปี๋ตี้สอง แห่งพุทธกิจ ทรงหื้อราหุลบรรพชาเป๋นสามเณร วิธีบวชเป๋นสามเณรของท่านราหุลก็คือ หื้อปลงผม ปลงหนวด นุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาด กราบเท้าภิกษุทั้งหลาย นั่งกระโหย่งอัญชลี แล้วกล่าวคำเถิงสรณะ สาม คือไตรสรณคมน์ อันเป๋นสามเณรแล้ว แต่ยังบ่ได้ทรงอนุญาตสิกขาบท 10 แก่สามเณร กระทั่งมีสามเณรนักขึ้นเรื่อยๆ หมู่สามเณรก็ปากั๋นกึ๊ดว่าสิกขาบทของหมู่เฮาบ่มีเต้าใด หมู่เฮาต้องศึกษาอะหยัง น่าจะเป๋นช่วงเวลาตี้ทรงบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุพ่องแล้ว หมู่สามเณรจึงกึ๊ดเรื่องสิกขาบทของหมู่ตน พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตสิกขาบท 10 หื้อสามเณรตังหลายศึกษาในสิกขาบท 10 ก็คือ เว้นจากก๋านทำสัตว์มีจีวิตหื้อตกล่วงไป เว้นจากก๋านฮับเงินและทอง ก็เป๋นก๋านป้องกั๋นบ่หื้อสามเณรยุ่งเกี่ยวกับเงินและทอง อันเป๋นข้อปฏิบัติสำหรับก๋านบอกหื้อโลกฮู้ว่าสามเณรคือบรรพชิต เป๋นผู้ออกจากเฮือนแล้วประเภทหนึ่ง สอง ในด้านวัตรปฏิบัติของพระพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์ ถูกประกาศหื้อโลกฮับฮู้ผ่านพระธรรมเตสนา พระองค์ก็ทรงบอกหื้อคนในพระศาสนาและคนนอกศาสนาฮู้ว่า บ่เฉพาะตั๋วพระองค์เองเต้านั้นตี้บ่ฮับเงินทอง บ่ใจ๊เงินทอง บ่ยินดีในเงินทอง แต่บรรดาสาวก ฝ่ายบรรพชิตของพระองค์ก็ปฏิบัติเหมือนตั๋วพระองค์เอง ดังตี้ตรัสแก่ภิกษุตังหลายนะ มีพระอานนท์โตย ขณะเสด็จทางไก๋จากราชคฤห์ไปนาลันทา มีพวกกลุ่มปริพาชก ศิษย์สัญชัยปริพาชก มีสุปปิยปริพาชกเป๋นผู้นำ เขาติเตียนพระรัตนตรัย แต่พรหมทัตมาณพผู้เป๋นลูกศิษย์กลับกล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าตรัสวิธีปฏิบัติเมื่อมีผู้ตำหนิพระรัตนตรัยว่า บ่ควรทำความอาฆาตเสียใจ๋แค้นใจ๋ ถ้าบ่เป๋นความจริงก็ควรชี้แจงแก้ไขต๋ามความจริง เมื่อมีผู้สรรเสริญพระรัตนตรัย ก็บ่ควรเพลิดเพลินดีใจ๋ เพราะจะมีอันตรายได้ เช่น เกิดปีติโสมนัส เป๋นไปกับความโลภ จ๋นก๋ายเป๋นสิ่งขีดขวางก๋านเจริญฌานเป๋นต้น ตรัสว่าพวกปุถุชนกล่าวชมเฮาก็ชมด้วยเรื่องเล็กน้อยเป๋นเพียงขั้นศีล แล้วทรงแจกแจงจุลศีล มัชฌิมศีล และมหาศีล ตี้พวกปุถุชนชมพระองค์ จุลศีลก็คือศีลย่อย ภิกษุตังหลาย ก๋านตี้ปุถุชนกล่าวชมตถาคต ก็จะชมด้วยศีลและเรื่องเล็กน้อย เป๋นขั้นต่ำเพียงระดับศีล ปุถุชนกล่าวชมตถาคต ก็พึงกล่าวชมอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมละก๋านฆ่าสัตว์ เว้นจากก๋านฆ่าสัตว์ วางท่อนไม้ วางศาสตรา มีความละอาย มีความเอ็นดู มีความกรุณา นะ หวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ พระสมณโคดมเว้นจากก๋านฮับเงินและทอง เว้นจากก๋านฮับไร่นาและตี้ดิน อันนี้คือจุลศีล คือศีลย่อย มัชฌิมศีล คือศีลกลางนะ สมณโคดมเว้นจากก๋านพราก พีชคามและภูตคาม เว้นจากก๋านดูก๋านละเล่นตี้เป๋นข้าศึกต่อกุศล เว้นขาดจากก๋านขวนขวายเล่นก๋านพนัน อันเป๋นตี้ตั้งแห่งความประมาท เว้นขาดจากเดรัจฉานกถา เว้นขาดจากก๋านพูดหลอกลวง พูดเลียบเคียง พูดหว่านล้อม พูดแทะเล็มแสวงหาลาภด้วยลาภ นำสิ่งตี้ตนมีไปอู้เสนอ แลกเปลี่ยนหื้อได้สิ่งตี้ตนเองต้องก๋าน ด้วยความมุ่งหมายหลอกลวง มหาศีลก็คือศีลใหญ่ พระสมณโคดมเว้นจากก๋านเลี้ยงชีพ ด้วยติรฉานวิชา เช่น ตายลักษณะสตรีบุรุษม้างัว ดูฤกษ์ยาตราทัพ พยากรณ์ว่าจะมีจันทคราส สุริยคราส ฝนดีฝนแล้ง หื้อฤกษ์อาวาหมงคล วิวาหมงคล ดูโจกดีเคราะห์ร้าย เคราะห์ดี ร่ายมนต์หื้ออู้บ่ได้ เป๋นหมอทรงเจ้า หมอเจิญขวัญ ทำพิธีบนบานแก้บนขับไล่ผี พ่นน้ำมนต์ รดน้ำมนต์ หมอยาปรุงหมอต๋า ปรุงยาต๋า ตรัสบ่หื้อภิกษุประพฤติเช่นนี้ เพราะบ่เหมาะกับความเป๋นสมณะ แต่ถ้าใผประพฤติก็เป๋นความประพฤติตนผิดจากหลักมหาศีล เป๋นความประพฤติผิดตี้เป๋นเหตุหื้อตั๋วพระสงฆ์และผู้มีศรัทธาติดอยู่ในติรฉานวิชา บ่นำออกไปสู่วิชชา ดังนั้นเมื่อภิกษุได้ปัจจัยต่างๆ มาด้วยวิธีเหล่านี้ จึงตรัสเรียกว่ามิจฉาอาชีวะ นอกจากนี้ยังชมว่าทรงละมิจฉาทิฏฐิ 62 ประก๋านได้แล้วโตย ตรัสศีลสามประเภทนี้หื้อคนนอกศาสนาฮับฮู้ เช่น โสณทัณฑพราหมณ์ และ กูฏทันตพราหมณ์ พร้อมด้วยพราหมณ์ตังหลาย จาวโลกได้ฮับฮู้ว่าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์บ่ฮับเงินฮับทอง รวมทั้งสิ่งอื่นๆ ตี้บ่สมควรแก่สมณะ เช่นทาส ทรงยืนยันว่าเงินทองบ่ควรแก่สมณะศากยบุตร และตรัสว่าเงินทองควรแก่ผู้บริโภคกามคุณห้า จากวัตรปฏิบัติตี้ประจักษ์อยู่ด้วยกำยืนยันจากพระธรรมเตสนา เถิงกระนั้นก็ยังมีคฤหัสถ์บางส่วนถกเถียงกั๋นว่า เงินทองสมควรแก่สมณะเหมือนกั๋น อย่างน้อยก็อาจจะกึ๊ดว่าผู้ถวายเต๋มใจ๋ตี้ถวายหื้อใจ๊ยามจ๋ำเป๋น จริงๆ บ่ได้กึ๊ดในแง่ตี้เป๋นเหตุหื้อตุ๊เจ้าสั่งสมกิเลส ดังในมณิจูฬกสูตรเล่าว่า หมู่ข้าราชก๋านในราชสำนักสนทนากั๋นว่า ทองและเงินควรแก่สมณะศากยบุตร สมณะศากยบุตรยินดีทองและเงิน ก็ย่อมรับเงินและทอง นายมณิจูฬกะผู้เป๋นนายบ้าน คือคามณีแห่งนึ่ง นั่งอยู่ในวงสนทนานั้นตวย กึ๊ดโดยพื้นฐานว่า กุลบุตรตี้บวชละบุตรภรรยา และทองและเงินออกบวชก็บ่น่าจะรับเงินและทอง เขาชี้แจงว่า พวกต้านอย่าได้อู้อย่างนั้น เงินทองบ่สมควรแก่สมณะศากยบุตร หมู่สมณะศากยบุตรบ่ยินดีเงินทอง บ่รับเงินทอง สมณะศากยบุตรห้ามรัตนะ คือเพชรพลอย และทองปราศจากเงินทอง แต่ข้าราชก๋าน พวกนั้นบ่หันตวย นายมณิจูฬกะจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในเวฬุวันกลันทกนิวาปสถาน แล้วกราบทูลเรื่องหื้อทรงทราบ พร้อมกราบทูลถามว่า ก๋านตี้ข้าพระองค์พูดอย่างนั้นเป๋นก๋านพูดต๋ามตี้ ทรงสอนหรือไม่ เป๋นก๋านพูดตู่พระองค์หรือไม่ จักมีวิญญูชนติเตียนข้าพระองค์หรือไม่ พุทธเจ้าตรัสชื่นชมว่าเป๋นไปต๋ามตี้เฮาสอน พร้อมทั้งทรงชี้แจงเพิ่มเติมว่า ดีแล้วต้านคามณี หรือมณีจุฬกะ เมื่อต้านตอบอย่างนั้นไปก็เป๋นอันกล่าวต๋ามตี้เฮาสอนแล้ว บ่ได้กล่าวตู่เฮาด้วยกำบ่จริง ทั้งตอบธรรมสมควรแก่ธรรม และสหธรรมิกผู้ประพฤติธรรมร่วมกั๋นใดๆ คล้อยต๋ามวาทะของต้านแล้ว จักบ่เป๋นเหตุหื้อวิญญูชนติเตียนได้ เพราะว่าเงินและทองบ่ควรแก่สมณะศากยบุตร สมณะศากยบุตรย่อมบ่ยินดีเงินและทอง สมณะศากยบุตรห้ามรัตนะและทอง ปราศจากเงินทอง คามณี เงินทองควรแก่ผู้ใด กามคุณห้าก็ควรแก่ผู้นั้น กามคุณห้าควรแก่ผู้ใด เงินและทองก็ควรแก่ผู้นั้น คามณี ต้านทรงจ๋ำธรรมตี้ควรแก่กามคุณห้านั้นโดยส่วนเดียวว่า บ่ใจ้ธรรมของสมณะ บ่ใจ้ธรรมของผู้เป๋นศากยบุตร แถมอย่างนึ่งเฮากล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ต้องก๋านหญ้าพึงแสวงหาหญ้า ผู้ต้องก๋านไม้พึงแสวงหาไม้ ผู้ต้องก๋านล้อหรือเกวียนก็พึงแสวงหาล้อหรือเกวียน ผู้ต้องก๋านบุรุษพึงแสวงหาบุรุษ เฮาบ่ได้กล่าวว่าสมณะศากยบุตรพึงยินดี พึงแสวงหาเงินและทองโดยปริยายใดๆ ทรงอาศัยธรรมเป๋นเครื่องมือชี้โทษของเงินทอง ก่อนบัญญัติพระวินัยฮักษาธรรม จะหันเหตุผลตี้ทรงห้ามพระภิกษุรับเงินทองว่าบ่เหมาะสมกับผู้ตี้บวชเป๋นสมณะในพระศาสนาของพระศาสดา ผู้เป๋นบุตรของสกุลศากยะเลย เงินทองเหมาะแก่ผู้ต้องก๋านกามคุณ ห้าเท่านั้น สมณะศากยบุตรบ่ต้องก๋านกามคุณห้า จึงบ่ต้องก๋านเงินทอง ทรงบำเพ็ญพุทธกิจต่อไปเรื่อยๆ บ่ทรงมีพระบัญญัติปรับโทษแก่ภิกษุรับเงินรับทอง ทรงวางหลักปฏิบัติหื้อภิกษุโดยอาศัยธรรมเป๋นเครื่องมือ ยังบ่อาศัยวินัยเตื้อ ดังตี้แสดงอุปกิเลส เครื่องเศร้าหมองสี่ของสมณพราหมณ์แก่ภิกษุตังหลายว่า เครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ตังหลายมีอยู่สี่ประก๋าน ก็คือเป๋นเหตุหื้อสมณพราหมณ์เศร้าหมอง บ่สง่างาม บ่สุกใสรุ่งเรือง ก็คือ ดื่มสุราเม รัย บ่งดเว้นก๋านดื่มสุรา เสพเมถุน บ่งดเว้นเสพเมถุน สาม ยินดีเงินและทอง บ่งดเว้นก๋านฮับเงินและทอง สี่ เลี้ยงจีวิตโดยมิจฉาอาชีวะ บ่งดเว้นมิจฉาอาชีวะ ภิกษุตังหลายดำรงชีพอยู่มาได้อย่างบ่เดือดร้อน บ่ขาดแคลน เพราะทายกทายิกาตังหลายต่างฮู้ความต้องก๋านของพระองค์ ขององค์พระศาสดาและภิกษุภิกษุณีสมัยพุทธกาล หมู่เขาสร้างเสนาสนะถวาย อุโบสถ วิหาร ศาลาก๋านเปรียญหรืออื่นๆ ห้องน้ำ กุฏินะ ญาติโยมเปิ้นก็ถวายกั๋นเอง บ่เหมือนสมัยนี้ ปรารถนาถวายสิ่งต่างๆ ก็เกื้อกูลแก่สมณะ กัปปิยการกและไวยาวัจกรต่างก็ฮู้กิจตี้ทำได้และทำบ่ได้ ภิกษุตังหลายปฏิบัติต๋ามกำสอน ดำรงต๋นอยู่ในศีล มาด้วยดีจ๋นกระทั่งพระอุปนันทศากยบุตรไปอยู่ตี้กรุงราชคฤห์ เป๋นพระประจ๋ำครอบครัวนึ่ง วันนึ่งครอบครัวนั้นนำเนื้อปรุงอาหารหื้อลูกกิ๋นก่อนพระจะมา ทำหื้อบ่มีเนื้อปรุงอาหาร พระอุปนันทะเข้ามาในเรือน สามีจึงเรียนถามท่านว่า จะใจ๊ทรัพย์นึ่งกหาปณะจัดหาของหื้อฉัน พระคุณเจ้าจะหื้อจัดอาหารอะไรมาถวายดี พระอุปนันทะถามว่า ท่านจะบริจาคทรัพย์นึ่งกหาปณะแก่เฮาหรือ เขาก็ตอบว่า ใช่แล้วพระเจ้าข้า พระอุปนันทะจึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นท่านจุ่งหื้อกหาปณะนั้นแก่เฮาเต๊อะ เขาถวายหื้อท่านไปแล้ว ติเตียนว่าไฉนสมณะศากยบุตรรับรูปิยะ เงิน เหมือนพวกเรา พุทธเจ้าทรงสอบถามแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุรูปใดรับก็ดี ให้รับก็ดี ซึ่งเงิน รัชตัง ทอง ชาตรูปัง หรือยินดีเงินทองที่เขาเก็บไว้หื้อ เป๋นนิสสัคคิยปาจิตตี อธิบายว่ารับหรือรับเอง หื้อรับหรือหื้อคนอื่นรับแทน บ่ใจ้ฮับโดยบ่จับนะ ท่านระบุว่ารับ ให้รับ บ่ใจ้รับโดยไม่จับ หรือให้คนอื่นรับแล้วนำมาให้ตน ซึ่งย่อมบ่พ้นจากอาบัติ เงินได้แก่กหาปณะหรือมาสก ทำจากโลหะ ไม้ หรือทำด้วยครั่ง ซึ่งใจ๊ซื้อขายได้ ทองก็ได้แก่ทองคำนะ ทองก็คือได้แก่ทองคำ คือยินดีตี้หื้อเขาเก็บไว้ แล้วบอกว่า ของนี้จงเป๋นของพระคุณเจ้า เงินและทองนี้ได้มานั้น ตี้ได้มานั้นเป๋นนิสสัคคีย์ ต้องสละ ต้องทิ้งนะ ตั๋วภิกษุผู้รับ หื้อรับ หรือยินดีตี้เขาเก็บไว้หื้อ ต้องอาบัติปาจิตตี ขั้นตอนดำเนินเพื่อหื้อภิกษุผู้รับเงินและทองออกจากอาบัติ นึ่ง หื้อสละเงินทองในท่ามกลางสงฆ์ ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปอย่างน้อย กล่าวสละแก่สงฆ์ เช่น ข้าพเจ้ารับรูปิยะไว้ รูปิยะของข้าพเจ้านี้เป๋นของจ๋ำจะสละ ข้าพเจ้าสละรูปิยะนี้แก่สงฆ์ ภิกษุผู้รับเงินพึงแสดงอาบัติ ถ้ามีผู้คนทำก๋านวัด อารามิกชน หรืออุบาสก เดินผ่านมาพึงบอกเขาว่า ท่านจงรับของรู้สิ่งเหล่านี้ ถ้าเขาถามว่า จะหื้อผมนำสิ่งนี้ไปหื้อ ไปหาสิ่งใดมา ภิกษุอย่าบอกว่า จงนำสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้มา หื้อบอกเพียงว่าของตี้เป๋นกัปปิยะ เช่น เนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง เป๋นวัสดุอุปกรณ์ก๋านใจ๊ ก็ไปแถมแนวนึ่ง ถ้าเขานำรูปิยะนั้นไปแลกของเหล่านั้นมาถวาย เว้นภิกษุผู้รับรูปิยะเท่านั้น ฉันบ่ได้ ภิกษุนั้นฉันได้ทั้งหมด ถ้าเขาบ่ถามอะหยังอะหยังเลย ก็พึงบอกว่า จงช่วยทิ้งของตี้นี้ ของนี้ที เขาจะทิ้งหรือนำไปใจ๊เองก็เรื่องของเขา ถ้าเขาบ่นำไปทิ้ง พึงตั้งภิกษุรูปนึ่ง เป๋นตั๋วแทนนำไปทิ้ง โดยทิ้งอย่างกำหนดจุดตี้รูปิยะตกนะ สรุปลำดับการสอนเรื่องเงินทองของบรรพชิตในพระศาสนานี้ เป๋นอันว่าพุทธเจ้าทรงทำสี่แนวทาง ในกรณีเงินทองหรือกัปปิยะวัตถุทั้งหมด คือ นึ่ง ทรงประพฤติแบบอย่างในการบ่ยุ่งเกี่ยว สอง แสดงพระธรรมเทศนาบอกคนในและคนนอกศาสนา ถึงวัตรปฏิบัติของพระองค์ และสาวกของบรรพชิตบ่รับเงินทอง สาม อนุญาตหื้อมีกัปปิยการก สี่ ทรงบัญญัติพระวินัย ลงโทษภิกษุผู้รับเงินทอง บ่หื้อภิกษุยินดีในเงินในทอง หื้อยินดีเฉพาะกัปปิยวัตถุ การมีกัปปิยการกหรือไวยาวัจกร ทำหื้อภิกษุเหลือกิจเพียงดูแลจิตบ่ได้ยินดี พระอรรถกถาจารย์อธิบายลงในรายละเอียด ไว้มากทีเดียว จึงเข้าใจว่า กรณีเงินทองนี้ทั้งภิกษุและคฤหัสถ์ต่างมีข้อสงสัยมากมาย ว่าจะปฏิบัติอย่างใดบ่หื้อเป็นอาบัติ โดยเฉพาะความยินดีเงินทองตี้เขาเก็บไว้หื้อ ท่านอธิบายไว้ว่าเมื่อเขากล่าวว่านี่เป็นของพระคุณเจ้า ภิกษุผู้มีจิตยินดีใคร่จะรับด้วยกายหรือวาจา แต่ยังบ่ได้ทำดังที่คิด กลับกล่าวปฏิเสธว่านี่บ่ควร ภิกษุนั้นบ่เป็นอาบัติ สอง ภิกษุบ่ได้ห้ามด้วยกายวาจา มีจิตบริสุทธิ์ บ่มีจิตยินดี บ่อยากจะได้ คิดว่าสิ่งนี้บ่ควรแก่เขา บ่ควรแก่เฮา ย่อมบ่เป็นอาบัติเช่นกัน จริงอยู่บรรดาไตรทวารอันภิกษุห้ามแล้วด้วยทวารใดทวารหนึ่ง ย่อมเป็นอันห้ามแล้วแท้ ไตรทวารได้แก่กาย วาจา ใจ เช่นภิกษุห้ามด้วยกายหรือทำท่าทางปฏิเสธออกไปเป็นอันห้ามเขาแล้ว สาม ถ้าภิกษุบ่ห้ามด้วยกายวาจา รับอยู่ด้วยจิตย่อมต้องอาบัติ ย่อมต้องอาบัติ ในกายทวาร ทางกาย วจีทวาร ทางวาจากำอู้ มีการบ่กระทำเป็นสมุฏฐาน เพราะทำการห้ามตี้ตนพึงกระทำด้วยกายและวาจา ประการต่อมา ถ้าอุบาสกวางเงินไว้ใต้ ใก้เท้าภิกษุแล้วพูดว่า นี้จงเป็นของท่าน ภิกษุพึงห้ามว่าสิ่งนี้บ่ควร อุบาสกพูดว่า ข้าพเจ้าสละถวายแก่ท่าน แล้วก็กลับไป ถ้ามีคนผ่านมาตรงนั้นถามว่า นี้อะไรขอรับ ภิกษุพึงบอกคำสนทนาดังกล่าวหื้อเขาฟัง ถ้าเขาพูดเสนอตัวว่า ผมจะยกไปเก็บหื้อ ขอพระคุณเจ้าบอกที่เก็บเถิด ภิกษุนั้นพึงขึ้นไปยังปราสาทชั้นเจ็ด แล้วพึงบอกเขาว่า ที่นี่ นี่ที่เก็บ อย่าพึงบอกว่า จงเก็บไว้ที่นี่ นั้นบ่เป็นสั่งหื้อเขารับ เท่ากับบ่เป็นอาบัติ ถึงตอนนี้เงินทองอยู่ที่เก็บแล้ว พระอรรถกถาจารย์สรุปว่า อกัปปิยวัตถุย่อมเป็นอันอาศัยวัตถุที่เป็นกัปปิยะและอกัปปิยะตั้งอยู่ ด้วยคำบอกมีประมาณเท่านี้ พึงปิดประตูแล้วอยู่ฮักษา ฎีกาพระวินัยอธิบายข้อสรุปตรงนี้ไว้ว่า คำว่ากัปปิยวัตถุ ก็เป็นอันอาศัยวัตถุที่เป็นกัปปิยะและอกัปปิยะตั้งอยู่เหมือนกัน ความว่าเพราะการใจ๊สอยปัจจัยที่เกิดจากกัปปิยวัตถุนั้นย่อมควร ฉะนั้นพึงทราบว่าอกัปปิยวัตถุเป็นอันอาศัยกัปปิยวัตถุตั้งอยู่ แถมอย่างนึ่ง เพราะเหตุที่การใจ๊สอยปัจจัย ที่เกิดขึ้นจากอกัปปิยวัตถุนั้น โดยการจัดการที่บ่ถูกต้อง ย่อมบ่ควร ฉะนั้นพึงทราบว่า อกัปปิยวัตถุเป็นอันอาศัยวัตถุอันเป็นกัปปิยะตั้งอยู่ วินัยฎีกากล่าวเอาไว้ คือต้องการจะบอกว่า กัปปิยวัตถุคือเงินและทองนั้น จะเป็นสิ่งที่ควรหรือบ่ควร เมื่อครั้งใจ๊เงินใจ๊ทองไปจัดซื้อหาแลกเปลี่ยนเป็นของใจ๊ของบริโภค ก็ขึ้นอยู่ที่ความจ๋ำเป็นของเงินและทองตั้งแต่ต้น ฎีกาพระวินัยท่านจึงกล่าวเอาไว้ว่า เพราะการใจ๊สอยปัจจัยที่เกิดกัปปิยะ กัปปิยวัตถุนั้นย่อมควร อกัปปิยวัตถุเป็นอันอาศัยกัปปิยวัตถุตั้งอยู่ ตามที่อธิบายข้างต้นแบ่งเป็นสองขั้นตอน การจัดการกับเงินกับทองโดยกัปปิยการก โดยผู้อาสาช่วยเหลือจัดเก็บเงินทองหื้อภิกษุเฉพาะหน้า ซึ่งต้องจัดก๋านหื้อถูกต้อง เมื่อจัดก๋านเงินทองตี้เขาไว้ถูกต้องแล้ว ในขั้นต๋อนจะหื้อกัปปิยการกนำเงินทองเหล่านั้นไปจัดหาสิ่งตี้ภิกษุต้องก๋าน ตั๋วภิกษุก็ต้องก๋านหื้อถูกต้องตวย ให้ใจ๊กำพูดไม่ถูกต้อง อกัปปิยโวหาร สิ่งของตี้ได้มาย่อมเป๋นนิสสัคคีย์ด้วย หรืออาจเข้าข่ายหรือขายด้วยเงินและทอง ผิดสิกขาบทตี้ 9 ตี้ว่า ภิกษุใดถึงก๋านค้าขายด้วยรูปิยะมีประการต่างๆ เป๋นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ อันนี้วินัยฎีก๋าวินัยต้านกล่าวเอาไว้ ตั๋วอย่างกัปปิยโวหาร ระหว่างภิกษุกัปปิยการก ถ้าอุบาสกนำบาตรและจีวรซึ่งเป๋นของจะขายบางอย่างมา ภิกษุกล่าวว่า อุบาสก หมู่เฮามีความต้องก๋านสิ่งนี้ วัตถุชื่อเห็นปานนี้ก็มีอยู่ แต่หมู่เงิน แต่หมู่เฮาบ่มีกัปปิยการก หรือไวยาวัจกร ถ้าเขากล่าวว่า ผมจะเป๋นกัปปิยการกหื้อเอง ท่านโปรดเปิดประตู๋เถิด ภิกษุพึงเปิดประตู๋แล้วบอกเขาว่า ตั้งอยู่ตรงนั้น อย่าพึงอู้ว่า ท่านจงถือเอาสิ่งนี้นะ แม้อย่างนี้ อกัปปิยวัตถุก็เป๋นอันอาศัยวัตถุ ตี้เป๋นกัปปิยะและอกัปปิยะตั้งอยู่เหมือนกั๋น ถ้าเขาถือเอากหาปณะนั้นแล้ว ถวายกัปปิยภัณฑ์ เช่น บาตร จีวร ต๋ามตี้ภิกษุต้องก๋านแก่เธอ ควรอยู่ แต่ถ้าเขาถือเอาเงิน เอาเกินเลย พึงบอกเขาว่า หมู่เฮาจะบ่เอาภัณฑะของท่านแล้ว ท่านจงเก็บตี้เดิม อันนี้เป๋นต้น ญาติโยมสาธุชนต้านผู้ฟังตังหลาย อันเรื่องกัปปิยะและอกัปปิยะนั้นเป๋นเรื่องตี้เปิ้นกล่าวเอาไว้ในพระวินัย สมัยพุทธกาลกับสมัยปัจจุบันก็แตกต่างกั๋น สมัยพุทธกาลนี้เปิ้นถวายหั้นถวายนี่เนาะ มันก็ไปแถมแนว ปัจจุบันวันนี้โลกวิวัฒนาการเปลี่ยนไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเปิ้นหื้อมีสัมปชัญญะ ฮู้ตั๋ว สตินะ มีความสังวรนะ ก๋านใจ๊จ่ายจตุปัจจัย ตางภาคใต้ในเวลาตุ๊เจ้ามีปัจจัยในมือในตั๋วนี่เปิ้นก็ หื้อญาติโยมหยิบเอาเอง เดินทางไปภาคใต้ เพราะเป๋นช่วงแห่งศาสนาอิสลามเปิ้นมี เวลาเฮาเดินทางไป สมมุติไปเจียงใหม่เนาะ เงินค่ารถ 200 เปิ้นก็ยื่นซองหื้อเปิ้น เปิ้นก็จะหยิบเอาในซองไป 200 เป๋นตั๋วรถตั๋วเครื่องหยังหื้อเนี่ย ตางภาคใต้เปิ้นจะเป๋นแบบนี้ ในประเทศไทยนี่ก็คือภาคใต้ นอกนั้นบ้านเฮานี่ถ้ามีคนตวย ลูกศิษย์ลูกหาตวย อย่างคณะสงฆ์ธรรมยุตเนาะ เปิ้นก็จะหื้อไวยาวัจกรหรือศิษยานุศิษย์ติดต๋ามตวยไป อันนี้ก็เป๋นก๋านบ่ได้ผิดวินัยร้ายแรงอะหยังเต้าใดนัก โดยมากก็จะเป๋นนิสสัคคิยปาจิตตีย์เต้านั้น ญาติโยมสาธุชนได้ยินได้ฟังน้ำธรรมคำสอนในค่ำคืนนี้ เปิ้นว่าตามรอยพระพุทธกิจ 45 พรรษา ยังอยู่ต้นๆ ยังบ่ได้ไปไก๋เตื้อเนาะ ต้านติดต๋ามกั๋นฟังไปเรื่อยๆ ตังนี้ตังนั้นก็ถือว่าเป๋นตั๋วอย่างนิทานบ่าเก่า เฮาเป๋น พุทธศาสนิกชนเนาะ ได้ยินได้ฟังเรื่องพระธรรมวินัย ประวัติของสมเด็จป้อของเฮา เป๋นจาใดจาใดก็จะได้ว่ากั๋นต่อไป หลังจากจบพระพุทธกิจ 45 พระพรรษาแล้วก็จะกล่าวเรื่องของพระเจ้า 500 จาตินะ หื้อญาติโยมฟังไป เรื่อยๆ ฟังกั๋นไปวันละน้อยสองน้อย 40 นาทีทอง ได้ยินได้ฟังแล้วก็นึกเถิง เข้าสู่ฌานสมาบัติ ปฏิบัติวิปัสสนา ไหว้พระสวดมนต์ ค่ำคืนแต่ละคืนแต่ละคืน เฮาก็พิจารณาปลดปลงปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวาง แต่ตังนี้ตังนั้นญาติโยมสาธุชนได้ยินได้ฟังรายการนี้ ใค่จะทำบุญสุนทรทานเป๋นเจ้าภาพป้านลมหรือใบระกา ตี้วัดจังกำก็เหลือแถม 20 ตั๋ว ตั๋วละ 4,500 บาท จะเป๋นเจ้าภาพนาคตันหรือคันทวยเนาะ ยังแถม 20 ตั๋ว ตั๋วละ 3,500 บาท กระดิ่งก็เหลือแถม 88 แก่นเนาะ 88 แก่น แก่นละ 499 บาท ตังนี้ตังนั้นก็แจ้งความประสงค์ได้เรื่อยๆ ต๋ามตี้เฮามีเจตนาปรารภ มีโอกาสมีจังหวะร่วมกิ๋นร่วมตานก็โทรศัพท์หาตี้ 061 547 6539 061 547 6539 ค่ำคืนวันนี้ สมสมัยได้เวลาจะขอนำรายการจากท่านไปก่อน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปหื้อญาติโยมทุกคนทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน จุใหญ่น้อยจายญิง นั้นจุ่งจักมี อายุ วัณโณ สุขัง พ ลัง ขอเจริญปอน